پاپا، چے حال اِنت تئی؟ ٹیٹ اِنت تو، مرچی بھئی پکنک ءَ روگ ءَ یاں؟ ہاں، مرچی مارا زبردست۔ پسے، ہاں؟ زبردست پکنک۔ زبردست، زبردست۔ باز وش۔ منو پاپا پسے کبنے، کبنے کی چی اڑے؟ برابر اِنت، آؤ۔ بس گونے پارٹی ہمیشہ پاپا روگی مرچی بھئی، پاپا پکنکی۔ آؤ۔ ایشی بھئی، مئے ہمراہ اَنت جب پدا بلوچ اور امیر بلوچ اور نادل پاپا۔ سلام کاکا۔ ولید داؤد یوٹیوب چینل لائک کنے، شیئر کنے، کمنٹ کنے۔ تلاشے سائیکل سر آڑے پاپا۔ او بھائی، گلیں چاروکاں ایں بھئی، ایشیں دادن بھئی پیدا پسے کوشت۔ کاکا چطوری گروپ؟ شوقی، ہاں۔ حکیم، حکیم واسطہ چی میسج ایں تئی؟ حکیم ایشی کہ برابر کنے، روتانی برابر کنے۔ روتانی آئی۔ شب پچا۔ پچا؟ حکیم پورا حکیم آئی۔ راہ دے، ہاں۔ ٹیلس کا واقعی۔ حکیم تو صحیح ہے، پیدا مرچاں اڑ کنی کے کسا بھی۔ بس، ماشاءاللہ۔ اور پیدا ہے، ہاں۔ ہاں، پیدا کے لی۔ ما اتکے ہو۔ ولید پسے نہیں، ماشاءاللہ۔ ہاں، نا۔ ماشاءاللہ، برابر مولا ہے۔ نتوار میں، نتوار۔ رمضان، چے ورگا رمضان؟ چے ورگا ہے؟ او جنو، چے ورگا؟ ہاں۔ اے کہیں اتکا؟ کہیں اتکا؟ من واسطہ است، واسطہ چاہتا تو۔ واچ کرے، ہاں؟ واقعی۔ منا نرسی۔ ہاں، درال رستا۔ شو نام نگے؟ ہاں، تو رمضان، تو رمضان۔ اوہو۔ حال بداتے ہیں۔ سندھی گونی۔ سلام ترا، حال دا، سلام۔ ہاں؟ من ایت کرے۔ تئی حال دا؟ تو چی ورگا تو؟ واہ، پاپا موبائل ہے۔ واقعی۔ یار، گڑا۔ بلے، بلے۔ نہ، نہ۔ آؤ، چو، آؤ۔ اچھے بوئے یار۔ زبردست۔ نہیں۔ امیر پورا ہو رہا ہے جی، بغیر پیسہ کام ہے۔ سیب دے۔ ایشی، کم پول لی، ہاں۔ ایٹی، ہاں؟ ایٹی۔ مانی کہ باندا مشمار کوٹا دیا۔ ہاں، نی جن تو وشے۔ خیر ہے، تو الحمدللہ، وشے۔ خیر ہے۔ آؤ پاپا۔ آؤ۔ آؤ، لوگ سرا ہے۔ ٹپال دانے دار۔ چائے و ٹپال دانے دار، چائے و کنگ برنگو۔ بے کئے ہونے؟ ہاں۔ گوشت یا لنگی شے تو لنگی آیا۔ اچھا، وارتا وارتا۔ ہاں۔ اے چیاں اتکگاں؟ ہاں، اے واجہ۔ کباب شے۔ کباب، ہاں۔ ہاں، اے واہ۔ ماشاءاللہ، وش بنائے تھے۔ وش بنائے تھے۔ ہاں؟ ہاں؟ چے پاس زور نہ، لوگ دے بھی پاس۔ وش پجوی۔ اکا۔ ہاں۔ گرگا، گرگا۔ ہاں؟ مشکل نہیں۔ ہاں۔ بینو بینن۔ چمت گئے کتار۔ آؤ، کرونا ٹائم بارو۔ کرونا دگہ مردمی آؤ۔ عمران، عمران خان۔ ہمیشہ میں آئے گا، کرونا آئے گا۔ سجی ملک کی برباد۔ پاکستان میں یا نا یہ اشن چو دو۔ ہمیشی گلی راج مئے دیوان بوت و ما شام کت اور ہر کجا وتی خیال بدارے گوں۔ اللہ میار۔